Silenzio, ragazzi! Sei bellissimo! Mi viene da fare qui, molto che da fare. Ragazzi, non mi sono messo neanche le ciabatte. Bravo Paolo, che bello! Ok? Andiamo. Sì, aspetta, però devo dire due cose. Vai dietro Paola. Sei contenta, eh? Sei contenta. Dai, mi è piaciuta. O Bugnù, o Bugnù! Bugnù! È giovane, è la prima volta. Allora vediamo. Si chiede una corsa in moto! Per me! Motociclista, l'è secco, perché l'è morto! L'è morto! Questa sì che è la vita! Vita, son morto! Son morto! Tira, tira. Ti peu portâ in moto? Se me! Se me! Onda, ragazzi. No, ma m'ha preso un'ondata che m'ha coperto tutto. Adesso però è un'altra temperatura, eh. Sembrava riscaldare. Porta in macchina, in moto. Lì vanno, lì vanno. Vanno là. Non è capace di nuotare, lo vedi? Non è capace di nuotare. No, ma si incazza da sola, cosa si incazzi? Non devi andare là. Di stare tutti insieme e di non andare là. La prossima volta non lo fa più. Così è così. Sì, sì, sì. C'è una macchia d'acqua, porca miseria. Va bene, va bene.